Pag nag-click ka ng vlog ta, tapos ka. Hindi na. Nakatakma ka na. Yan, oh. Jesus! Nam, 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 sarap, sarap. Zombie Apocalypse. Tapos na yung itik. Chicken naman ngayon. Murder yan. Sarap nito. Wow. Ay, pinakupa. Ay, Jim. Ano ba si ginibo mo, Babsi? Aram mo, dai dyan na. Ginibo mo, Babsi. Enjoy pala, no? Kaya ko enjoy. Wala na yung tubig, oh. Hugasan ta. Diyan lang, dai na ako ka. Kung talagang matatag, ano? Matatag. Enjoy. Mo lang, sabot ko ang problema. Hindi ka niya dyan sa bakla. Bata rayo uno, bata rayo uno. Eh, ano man yan? Bata rayo uno. Su itik. Kita si misis ngani kato. Pwede, naging pato. Dai, su itik habang kaputan. Dai, su manok. Sir, sir, ya. Pato na nga. Naong pagkarugado. Ano ba ba yung Rugado na, grabe na. Problema, pura mo ng problema. Oo. Pag di kaya ng kamay, kagatin. Yan. Simple, pasa na ngani yan. Kuminina yan. Cowboy. Kami ngani Uli kato. Kaya pupunpunan na. Ay, ano, Jer? Diyan baga nakukuha kung talagang tunay. Ano? Problema, pura mo problema. Ano yung problema? Kaya di ba may... Subago pag-abot ni Medyo, dai ka, alo? Dai lang mga nagboses. Ayos na. Eh, magkita ng mga Mari pa dinala ko na sana. Eh, magkita ng Kaya pa nga, nagkakagkukunan. Madali, eh, man. Dai mo napagalaw ng bitin. Alam mo lang yung kebab. Tapos, stay mo na dyan. Yo, yes. Aram, aram na. Kabisado, no? Ano po, no? Kabisado yan. Itong taba, mataba, oh. Ang lana. Di tinula, ang ano ko yan, nagdidilaw. Dai rikado, dai rikado. Dai rikado, dai rikado. Ano lang, steam lang kita, steam, steam. Ano, padi, steam lang, padi? Ano lang, mag-iasin. Asin, asin, asin. Apro sa mga asin. Asin, asin, ano ako. Steam lang. Eh, para arog pa sa nakaya na problema. Eh, wala. Dapat yan. Nga, eh, aram mo sa padiros mo, may, ano, may backup. Ah, may backup. Puta. Kung ko naman susuka, Yes, speaking. Ano mo suka? Basa na. Ha? Masa na. Basa. I-steam mo? Steam mo lang, di ba? Eh, napuputol na. Di, uwis naman. Kaso ano ka? Di ba? Basta maano lang, ano. Ano pa? Alam mo yung mga ano, yung mga balukag na ano, yung mga, alam mo lang yung mga, May bawang, sibuyas ka ba dyan? na, steam lang yan, at asin lang. May bawang pa ko doon na. Padi, asin lang, steam lang yan. Bawang. Marikado mo naman. Bata rin yun, masana. Ano yung masana? Pinangarap. Pare ko na kalaw di sa pajak na. Hindi na rako ko ta. Hapon na. Pinutol. Aram mo, dai, pag arog kayan, dai, dai nagtitiwala sa iyo. Ay, na kaya. Hindi nga no si Menchi, oo, grabe ang tiwala sa ko. Tigsusubli ako. Yeah. Sinubli ka ngani, tapos dila sa pato, pulang dila sa pato. Ang si itik. Oo, tigsusubli ako. Galing nga na daw. Tunay, tunay palan su istorya ko sa banggi, ah. Huna ko karaw. Nasimbag, nakasimbag sa barkada kong buha. Ah, pala ibo. Nawawala si Jennifer. Ano, anday? So, may part one, may part two. Pading Bob kayo. Simbag na kayo, ang bawat man cellphone na. Kato ngani, si misis, tigpapakaon. Diyan mo matitesting. Oo. Kato ngani, si misis, tigkakaon ni Pading Ray. Kung mauli man sa tattao, si mauli man sa tattao. Mauli. Oh, hello. Ako tabi si Pading Arog Kani. Naging bakla kang kasuarin. Boom. Malayaon. Malayaon nga na idiot agad. Ako nga, dai nagpartaram kayo sa babae nga, eh. Di alam ko nagpartaram kayo sa babae. Babae nagtaram sakuya. Kapalit akong parbatik subo ako. Takoton na, takoton. Yan mga turok tayo. Ano ba yung nag-iinom? Ako, kan maligi ka sa malamay ko. Di magtaram ki arog kan. Saan magtaram? Di ka magtaram ki arog kan. Ayan ki. Oto, asin lang, asin. Pinaupo sa asin. Asin. Asin lang. Delikado mo pa pinaupo. Yan. Asin lang. Asin lang, okay na yan. Asin. Sira ng mga asin. Yun na yan. Uli na yan. Asin. Asin lang yan. Okay na yan. Yan. Bilog lang talaga yan. Yan. Okay. Ayun lang. Luto sa kanyang sariling kabaasan. Mantika. Kanyang, kanyang kaldero. Luto sa kanyang sariling mantika. Ang kaldero. Luto, sa masunod magdara ka mong kaldero. Talo ng kaldero. Ay, man. Ang Iba. Kung nagkanto, asin ang nagkakapag. Pag nag-click ka ng vlog ta, tapos Di ba po na, eh? Hindi na. Nakatakma ka na. Yan, oh. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Ooh, it's on a dreaming girl. Bata pa yan, eh. Jer, asin lang yan. Asin lang yan. Matibay lang mga Walang ano yan. O yan nga ng 45 days. Yung taga-subago pa. Asin lang yan. Ay, yung taga-subago pa. So, di tayo subago pa. Aw, di ka nakatala. Pre, Mo na ayaw. Ay, nagkapanuli. Ubos na yan. Pilitin na. Ako nga, nagkapanubli ang balon-balonan. Nalibang siya dyan, oh. Yun, nasa wala. Yung primero po.